YTC President Throngso, tüsho team bo, Shamator District, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. With our head held up high, call upon our dynamic and energetic President, Mr. Throngso, to deliver a speech to his people. Now, sir, time is yours. Nüsa alala chide makshe. Mungshicho, nüsho nüsanü Thrünpuh tsülah de thsangde, makshe. Thrünpuh mungshicho. Thrünpuh mungshicho. Thrünpuh mungshicho.